Не, не, нормально, нормально. Давай. Поверим, давай, нормально всё. Давай, всё. Вот это последний. Эне цалмовук ку, яла цалмовук ку. Я бы хенли. Я бы умер. Похлопаем, похлопаем. Машаллах. Стоматологи рекомендовали.